না। আচ্ছা, এখন অইলো গিয়া আলু ভর্তা। আলু ভর্তা। আরেক ভর্তা রেডি। যা মজা অইছে। আরেক ভর্তা স্টার্ট। আজকে দুই জাত ভর্তা দি আমরা রাতকুর ভাত অইবো খাওয়া। কে কে ভর্তা লাভার অবশ্যই কমেন্ট করিয়া কইবা। হুকইন চাটনি অইতো আছিল লগে। আমার কিন্তু আলু ভর্তা সেই লাগে, সেই। আমারও প্রিয়। আরো মরিচ দেওয়া লাগবো, নাইলে ঝাল অইতো নায়। ফুড়িন ঘরো সিয়ান থাকলে যেকুনু জিনিস তৈয়ার করতে মার উৎসাহিত বাড়ে। ফুড়িনতে আবদার করইন, "অখটা বানাও আম্মা খাইতাম, হখটা বানাও আম্মা খাইতাম।" আর ফুয়ার বউ থাকলে কিতা করইন? ফুয়ার বউ থাকলে আরো বালা লাগে। অখন ফুয়ার বউ তো পাইছি না, কইতাম পারিয়ার না ফুয়ার বউ। তবে শীঘ্রই ফুয়া বিয়া দিলাইমু। আমার কিন্তু খুব বেশি শখ আমার ঘরো বউ আইতো, যেলা আমি ফুড়িনতরে মায়া করিয়া কাম করি খাওয়াইয়ার, ফুড়িনতরে যে জিনিস কইরা তৈয়ার করতাম, অউ জিনিস তৈয়ার করিয়া খাওয়াইয়ার। আল্লায় যুদি আমারে বাঁচাইয়া রাখইন সুস্থ সবল, তে কিন্তু আমি আমার ফুয়ার বউরে বেশ ধরনর মায়া করমু। অর বাদে যুদিন এখন ভিডিও দেখিয়া, অবশ্য ওই 4 দিন ফুয়ার বউ অইতা চাইন, কমেন্ট করইন তে কিতা। আমি বেশ ধরনর আট্টা-আদর করিয়া আমার বউরে রাখমু, আমি কাম করি খাওয়াইমু। আমার হড়িয়ে আমারে খুব মায়া করছইন, করিয়া রাখছইন, আমারে কামর চাপ দিছইন না, সংসার করছি আমি। অউ রকমর আট্টা-আদর করিয়া আমার বউরে রাখমু। আল্লায় যুদিন আমারে বাঁচাইয়া রাখইন, আমার মন মতো, আমার চাহিদা মতো এগু বউ যুদিন আল্লায় আমারে মিলাইয়া দেইন, তে আমি আমার বউরে মায়া করমু। কারণ আমি হিকিছি, আমার হড়িয়ে আমারে মায়া করছইন। ওকে, রেডি, আলু চাটনিও। সেই স্বাদ। অইছে, অইছে, অইছে। আর করিও না, খাইলাই। জিভর পানি পড়ি যার নি। ওকে। ওই আমি খাই দেওয়ার রায় না নি। তো পানি নাই। আগুনো রইল, 1 ঘন্টা আগে নু দিয়া গেছলাম। আচ্ছা।